Kaoshure puru akut pa mai, sut toso alu nilawi dan sana za mai suhi pupa ngawi vanu, mai su kemaya bahale batao pibila ke. Jaliza akhai hi kore serial number 6. Khaipo, Paoleo Day 2025 wi dance competition, folk dance competition hi serial number 6 akhai wi hai, thamainu chowi lai, Liza Koide Makha mainu chowi lai, nilonu soda bire Liza, nilawi, tailo lopu wi amabale. Chu soleju inamaini soleju lo haina ala do haina hai. Paoleo tao shola mai tao doni inamai pao haile wisani 1968 hini dawe. Idawe ma pai hata more doni popasa sapakho tairi kailiju inamai naju surai. Do haina ala lo haina ni haibia soe. Paoleo hai khyaphu hini ve, Lepaona tahe hai, Paoleo hini ve, ala namai ngi hini rataju soe. Lepaona hai ve ali bibai, ve kiphu hai, namai ki kyukhozu hini bue. Paoleo tao mai tao hai, chaopu, shopu, hepu, ngipu, kyupu, hopu, ki sho tavai. Tehi palao puri, tehi lulao vuri, khiko chaovaini deirai soe. Paoleo ni peide peiva, jaike koa kyuwi shua deihaitao kha daiwe. Deihaitao hai kimai khouchamaini pulu laire, jui i bonakha lethuba movo, leshe, leshe, leshe. Leshi, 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 Daorai teile leshi. Leshi, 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 Daorai teile leshi. Daorai teile leshi. Daorai teile leshi. Hiye, hiye. Ile paona paozo. Khapfü hinou hepa. Khapfü hinou ra, rata. Hiye, hiye. Ile paona ozo. Namai kinou hepa. Namai kinou rata. Hiye, hiye. Le paona ve liba. Kukho zü ve kitsa. Kukho zü ve kitsa. Hiye, hiye. Hepu ngipu chaopu. Shepu khuho tava. Kushao khabun karon. Hiye, hiye. Le paona hai taozo. Paoleo vani veve. Paoleo vani veve. Hiye, hiye. Ehi palao puri. Ehi lulao puri. Keko chawai dire. Hiye, hiye. Paoleo libai zuma. Tei hai tao khadai ve. Tei hai tao khadai ve. Hiye, hiye. Puide puiva ni. Zai kuku buya ni. Zai kuku buya ni. Hiye, hiye. Paoleo nou le thuwe. Tei hai tao khadai ve. Tei hai tao khadai ve. Hiye, hiye. Kimai khucha mani. Tei hai polou lai re. Tei hai polou lai re. Hiye, hiye. Yo, do ibo nako. Hai le thuba muvu. Hai le thuba muvu. Hiye, hiye. Leshi, leshi, leshi. Hiye, hiye. Kalo shire, haizo pupo docho viji mai mishi hitsü kalo shire, bu hanano papa sabe, ipo mai la kalo shire, pao tho, tathai pao pire, hala hawe phare, nu choi, inu, tenu mai mishi, luso mai mai mishi tsü. Kalo shire, bu hanano papa sabe. Cho liza, tailo taku zesule, next no dai sulai, liza, hakai hu zesule, hakai hu valai ji, mai tono, lashino soda bivio, serial number 1, Oinam Hill, serial number 2, Koide Basho, serial number 3, Kije, serial number 4, Chopha, serial number 5, Thingba Khunou, serial number 6, Thingba Khullen, serial number 7, Koide Makha, serial number 8, Khamsom Hofe, serial number 9, Koide Jo, serial number 10, Koide Mathak. Nila nua lashino, nila vi na basi ke pulia no soda bivire liza kalolai. Pastor ji chi hanano, Lepaona Union members, LNU executive and advisors, village chairman and secretary, and village chief maitohi bopasa be, nila kale baji achu tare liza, Purul Atongba guest house hino, phamoshilai ji chi phaji darka ale bilire, tevano, lashino mai, mishino, haji popokai biji, members mai. Lepaona Union members, LNU executives, advisors, village chairman and secretary, village chief maito lashino, Purul Atongba guest house hi tave lukhai vio no pose, phare vi agenda zeno, hai thai, na, next polo de hana hai dai hinu bilai sa, next polo de vi dono phamoshilai ji phalai, Sawano, nila lashino, pahana chu bire se neza, kale baje achu, tau hino, Purul Atongba guest house hiza veluvio no pose. Kandoi. Hakai hulai biji maino leshino ready solia nelewe basaina pulino ground hi taloveo. Huno show mai bire seleze ni ale hinu mai ahai, mai ahai hulia mo balai no judges maino papa se. Serial number 1, Oinam Hill. Serial number 2, Koide Basho. Serial number 3, Kije. Serial number 4, Chophe. Serial number 5, Thingba Khunou. Serial number 6, Thingba Khullen. Serial number 7, Koide Makha. Serial number 8, Khamsom Hofe. Serial number 9, Koide Jo. Serial number 10, Koide Mathak. Hakai hulaiji mainu leshinu nilüvei basi pulia nou ground entry hi chair nilüvei bi soda khaiwe leshinu lou nilüvei bi seat hana puveo teile soha more donou. Pastor pia be hakai hulaiji mai tonou soda bire lise leshinu lou ground vei entry hinou nilüvei bi hana hai soda khaiwe leshinu lou nilüvei seat puveo kaloe. Pastor pia be ngi hinou huna sho mai bire selese ngi ali hinou mai ahai, mai ahai, hana hai hulia mai bale nou judges mai thao tsü sa nou pao pia be kaloe. They will be facing this side. Hakai hu valaiji mai. Serial number 1, Oinam Hill. Serial number 2, Koide Basho. Serial number 3, Kije. Serial number 4, Chophe. Serial number 5, Thingba Khunou. Serial number 6, Thingba Khullen. Serial number 7, Koide Makha. Serial number 8, Khamsom Hofe. Serial number 9, Koide Jo. Serial number 10, Koide Mathak. Cho disü rules and regulation. Mazü jivire chikha kemai hai judges mai hi tengda puyabi. Techo itove hakai hung ta sule. Techo itove hakai hung ta sule. Sani hung bulai mato hi itove ketera haina ni hung lai rie. Hung lai mato pa pa sule. Hakai hung lai mazü sa sa lulu ni hung mabale. Sa sa lu tali ni sa li kho ali kho kuku kho kuku le. Kho jo la mo sa sa lulu ni hung tali ni sa li hobi kho ku sa li hobi kho ku te ki ni hung le. Siko ni toni pelo hung bulai ni tove uniform ju le judges mani ni tove uniform. Hai tun. Ni tove hakai kho ni tove hakai kho tun hai ni tove uniform ju le. Teni lo bulai lo hung bulai bi ma toni se kute savile kalo sole. Cho disü serial number 1, Oinam Hill mai hi tengla puyabi. Mai su kemai hi pause ngaoe chi hana no, leshino pulo no hu ji tele hi, be hana hai leshino kapu vi show no pause, dasun khai ne ilove camera hana hai tao le ho tse fix khai thapa no, nao mai ve ka shi ji le, leshino mai su kemai, mai no hakai hu ji tele hi, be hana use vi show no pause, kan loi. Oinam Hill mai hi participant mai biharasa. Hare lizü next serial number 2 hai Koide Basho. Koide Basho mai nu pa tele puvu. Judges maivei rules and regulation thaipa nou, participant mainu soutouso nou, sü cho vei, sü bako asü, chance na hai bako asü, puiba lai sü, nashi nou, sü vei ni la nou. Tethai serial number 3, Kuije. Kuije mai hi nou participants kokheta biharasa. Okay. Hare lizü next hi hai serial number 4, Chopa. Chopa mai hi tele puyabi. Next hi Thingba Khunou, serial number 5, Thingba Khunou. Thingba Khunou mai nou tele puyo. Thingba Khunou mai hi participants kokheta biharasa. Hare lizü next hi serial number 6, Thingba Khullen. Thingba Khullen mai hi tele puyabi. Thingba Khullen mai hi participants kokheta biharasa. Hare lizü next hi serial number 7, Koide Makha. Koide Makha mai hi tela puyabe. Next hi serial number 8, Khamsom Hofe. Khamsom Hofe mai nunu tela puyo. Sondali mo phare, next hi Koide Jo, Koide Jo mai hi tela puyabe. Next hi serial number 10, Koide Mathak. Koide Mathak mai nunu nila vei tela puyo. Next hi serial number 11, Purul Atongba. Purul Atongba mai nunu nila tela pulile kanule. Kalo shire, hakai huvaji hai, hinu khai so so le, zo 21st February 2025 hi lo kok alera do so vaji hi lo so pui mai vishi hi za kalo shire, puno papa sa be, jode, na le mai sa le za, Shiha kamai vei, zaidu hana doulia nu, ilo vei chiche, khoji, bui hana ngakai vei, tama, haizo, haitu velu luiji mai vishi alera, life hinu ji biji mai vishi ze, tao tu le douli lai ze inu lichi. Zo te te vei, sore va, hai,